Ni injira indala ya khuconvince bandu shinga shikoda. Nde safari yokhurula Mombasa eranji saa 2 ne nusu. Saa 2 kamili. Kamili. Oh, saa 2 kamili. Saa 2 mmoni. Isa ino bana beru khulomanga khwakhabira Voi. Khubiri Mtito Andei. Khubiri Mtito Andei. Khubiri Mtito Andei. Mtito Andei. Ni khandi khunyala khwenya Nyasaye nakhumilira khwetsa ingo bana beru. Khuchikholi Musalia Mudavadi abe nalombanga SGR nitsitsa khandi Western Province. Yani khutsitsa ingo khwikhale khuri pana khwinuyanuya muroke khudukha ingo ma masikamo karandushe, nolola mushere omuhenza tsa manya shisindi shili to. Masikamo kabungulushe, kafwana kabarere mu makati, kho bana beru nimuyanza nimushirira ikura, ibukula ikura. Khwenyanga khwa mwana bulanga Musalia Mudavadi ikura, khumanye SGR ilaba nitukha ingo, kholoba khuyekhanga, ibule weru, munjira ya matsi yani, munjira ingwala sana, munjira ingwala sana. Kosi kalio kalaba khunyolekhanga nibura bukule ikura, manya mundu mulayi akhumanye khuchenda khuri. Ose, wala rumo khubakenaka. Ndio mbolanga, kenyanga khwe mwana weru Musalia Mudavadi ikura, khu shindu shi, khwenya khuchenda khuswekha khuri khuri paka ingo. Yani notukha ingo, kalekha oli khune tsingulu, tsonyala khushughulikira madam. Umbone madam amba, mama boy, amba.